तो आज बहुत ही खुशी कर बात है कि सरदुल्ला, कर्रा, खूंटी, झारखंड के धरती में बहुत 4-5 साल पहले से हम अगुवाई करत है, लेकिन बीच में मतलब गैप हो जा रहय और आज फिर हमके आवे कर मौका मिलक तो बहुत ही अच्छा लागत है। आज तेंबा धरम बाबा कर घर में सरना झंडा गाड़ी होवत है और ई सुंदर समय में इतना इतना धरम आयो मन के, धरम बाबा मन के और पहान बाबा कर अगुवाई में और धर्मेस कर सरना एड़पा कर अगुवाई में सुंदर तरीका से आज स्वयं कर धर्म के जाने के प्रति, समझे के प्रति आज हम सब जुट ही और किस तरह से हमने अपना धर्म का रक्षा करना चाहिए, किस तरह से सुरक्षा करना चाहिए और हमने का उन्नति और तरक्की के प्रति किस तरह से प्रार्थना करना चाहिए, कैसे प्रवचन करना चाहिए, कैसे कैसे हम लोग का मनोदशा होना चाहिए, उ सब चीज़ के हमने धीरे धीरे जाने का प्रयास करत है। ई बढ़िया समय में, सुंदर समय में हम धर्मेस सरना एड़पा शाखा नंबर 1 पिंकी धरम आयो से चाहत है थोड़ा सा संदेश दे। हाँ, तो सरदुल्ला पद्दा नू इन्ना जितना भी सन तेंबा धरम बाबस गही चाली नू बरचका एंग्है आयंग बंग और एंग्है धरम बाबा चितरंजन बाबा और एम्है पहान बाबा होरमर इन्ना एंग्है सांसी जतर ले जय धर्मे। हाँ, तो इन्ना बहुत सुंदर लग्गा लगी रई कि एम्है चाला आयो धर्मेस गही किरपा ओन्दर एकी इन्ना कोड़ा कोड़ा चारो कोड़ा इन्ना धर्मेस गही महिमा तरते इन्ना इन्दा गेच्छा एम अंड़सकम और आयो बाबा होरमम एका दव कुन जुटुरकर अदम। तो इन्ना एन्नेम एम्है चाला आयो धर्मेसिन होरमम आयो बाबा भाई बहिन अपना स्वयं गही धर्मन अमके मोधरआ। इन्ना एम्है धर्म गुरु चितरंजन बाबस गही शक्ति और पावर और आयंग चाला धर्मेस गही शक्ति दुआ तरते इन्ना एम एकअम उल्ला हूँ एकसन हूँ मल काला लक्कम, मगर मानिम इन्ना चाला आयंग धर्मेस गही दुआ तरते और एंग्है धर्म बाबस गही दुआ महिमा चलते इन्ना सरदुल्ला धरती नू अंड़सकर अदम। तो होरमम इन्ना दव कुन एम एकासे जुटुरकम तेंबा धर्म बाबस गही एड़पा चाली नू अन्नेम एम होरमम मिलजुल के दव कुन अपना धर्मन सेवा पूजा ननोम और दव कुन अपना सत्य गही रास्ता नू काला गही प्रयास ननोम। एम तो ऊखा गही गड्डी नू खतरकर अदम। अक्कुन एरा होरमर आलर एका दव कुन परदा लक्कर रअनर, मगर एम कुँड़ुख़ आलम ऊखा गही गड्डी नू खतरकर अदम। होरमारिन इन्ना चाला आयो धर्मेस गही किरपा और महिमा तरते इन्ना उठाबआ गे, जगाबआ गे, सत रस्तन होआ गे इन्ना एम्है चाला आयो धर्मेस बाबा इन्ना झंडा गही रूपे, डंडा गही रूपे बरआ बरआ की अक्कुन एमन कुँड़ुख़ भइयोरिन, कुँड़ुख़ आयो बाबारिन होरमारिन इन्ना अक्कुन जगाबआ लगी रई। तो एन्नेम दव कुन एकसानुम काओम, होरमम इन्ना दव कुन मिलजुल के अपना शक्ति झंडा अपना अपना चाली नू इजतओम और दव कुन सेवा पूजा ननोम और अपना धर्मन दव कुन अपना हक, हक झंडन मोधरना अमके मोधरआ। इन्ना नाम अपना धर्मन अम्बर की अक्कुन नाम नन्नन धर्म नू काला लक्कर अदम। अक्कुन एम्है सबसे पहले अक्कुन एम्है आदि धर्म इदी भी के एम्है खेसू पंडरू गही झंडा, शक्ति झंडा। तो एम होरमारिन बआ चाहा लक्कर अदम कि ए आयो बाबा, नीम इन्ना नन्नन धर्म नू काना गही जरूरत मल्ला। एमा गे आयंग चाला धर्मे ई धरती नू जनम चिचकी रई। सबसे पहले एमन ई धर्म नू अपना धर्मन अम्बर की दूसरा डहरे नू काना गही जरूरत मल्ला। जय करम बाबा, जय करम बाबा, जय करम बाबा। एम होरमा अगुवाई नू, अगुवाई नू, प्रार्थना, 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 नना, नना लगदम, लगदम। जय चाला, हे चाला आयो, एम होरमम हँसी खुसी प्रेम से खेखेल पूजा नना लगदम। धर्मेसिन सरना एड़पा गही अगुवाई नू संगे संगे पहान बाबस गही अगुवाई नू तेंबा बाबस गही एड़पा चाली नू चालिन ती शांति चिके चाला आयो एमा। हे सद्धर्मे, ए निंग्है नाम नरकी अम्मे चाला लगदम एम्है अम्मे सीनन पत्तर ती और सत्य गही शक्ति चिके। हे चाला आयो, एम होरमम चाल चिअर की अर्जी ननर की एम निंग्है शक्ति गही आशीर्वाद नेआ लगदम। चाला दिम चाला गही शक्ति चिअर की चाला ता झंडन ती एमा गे सुख चिके, शांति चिके, प्रेम चिके। जय चाला आयो। जय करम बाबा। हे करम बाबा, करम होले ती आशीर्वाद चिके, करम मन्ने गही नाम ननर की, धरम मन्ने गही नामे ननर की अर्जी नना लगदम। एम्है अर्जीन मेनर की करम होले गही आशीर्वाद चिके, करम मन्ने गही, डाड़ा गही आशीर्वाद चिके। और तेंबा बाबा, जगरानी धरम आयो, इन्द्रिम भी काम ननोर, धंधा ननोर, हुरमी नू उन्नति तरक्की चिके, ख़ल्ले नू गा दिम चाँख़ोर छिटोर, या इन्द्रिम भी काम ननोर, हुरमी अड्डन ती करम बाबा धन दौलत गही बढ़ोतरी ननके। जय करम बाबा। जय शक्ति खुटा मुड़मा गही शक्ति चिके, शक्ति खुटा आयो मुड़मा गही नामे ननर की एम ख़ेख़ेल पूजा नना लगदम। शक्ति खुटा मुड़मा गही शक्ति झंडा नू चिके। हे चाला आयो, पद्दन ता चाला, होरमी चाला गही आशीर्वाद नेआ लगदम। झंडा नू, झंडन ती एड़पन, एड़पन ता होरमारिन रक्षा सुरक्षा ननके। जय चाला आयो। हे सिरासिता, हे सिरासिता, ककड़ो लाता, सिरजन बिरजन अड्डा गही नामे ननर की आशीर्वाद नेआ लगदम। झंडा एम होरमाम इजता लगदम, सरदुला पद्दा गही धरती नू, तेंबा बाबस गही एड़पा नू, चाली नू। हे चाला आयो, ई झंडा नू शक्ति सिरासिता ककड़ो लाता गही चिके। जय सिरासिता ककड़ो लाता। हे धरम कंडो, हे धरम कंडो, धरम बिल्ली दगर की एम एड़पा नू पूजा नंजकम और अक्कुन ख़ेख़ेल पूजा धरम कंडो गही नाम ननर की आशीर्वाद नेआ लगदम। धरम कंडो गही आशीर्वाद चिके और धरम गही जीत ननके, शैतान गही हार ननके। हे करम बाबा, हे करम बाबा, एम अक्कुन गंगला खाड़ी गही नामे ननर की ख़ेख़ेल पूजा, धरती पूजा करत ही, हमनी कर पूजा के स्वीकार करबे और गंगला खाड़ी से जहाँ भी जाबैं, रहबैं, खाबैं, घूमबैं, फिरबैं, पैदल में, गाड़ी में, साइकिल में, दिन में, राइत में, सब समय रक्षा करबे। जय गंगला खाड़ी। हे चाला आयो, धरम कुड़िया, लूर कुड़िया कर नाम लेके हमनी अर्जी बिनती कइरके हमनी जमीन पूजा, ढेला पूजा, ख़ेख़ेल पूजा करत ही, हमनी कर पूजा के स्वीकार करबे और धरम कुड़िया, लूर कुड़िया से आशीर्वाद दिए और घर कर जितना भी छउवा मने हैं, सबके पढ़े ले, लिखे ले, तेज ज्ञान, तेज बुद्धि, प्रेम बुद्धि और स्वयं कर धर्म में ठहराव होइके अपना पढ़ाई लिखाई करके बड़ा बड़ा अफसर बन के धन से दौलत से अमीर बनबैं, अइसन धरम कुड़िया, लूर कुड़िया से आशीर्वाद दिए। जय धरम कुड़िया, जय लूर कुड़िया। हे डबनी चुआँ, डबनी चुआँ गही आशीर्वाद चिके। डबनी चुआँ ती विवेक, विचार, कत्था, ओन्ना, मोख़ना, रहन सहन सब चीज में अच्छाई दिए, ताकि अच्छाई से रहबैं, खाबैं, पीबैं और डबनी चुआँ कर आशीर्वाद से प्राकृतिक कर स्वभाव में रहबैं। स्वयं कर धर्म सरना हेके, स्वयं कर पूजा प्राकृतिक पूजा है, प्राकृतिक कर पूजा कर शक्ति में रहबैं, जीबैं, हँसी खुशी से जीवन व्यतीत करबैं, अइसन शक्ति दिए डबनी चुआँ से। जय डबनी चुआँ। हे प्राकृतिक सत गही, सत गही, सत गही शक्ति झंडन एम होरमाम इजता लगदम, एमा गे होरमाम गे झंडन ती, डंडन ती, पिंडन ती, एमा गे प्रेम भाव चिके। जय सत धर्मेस। हे चाला आयो, डंडा कटना गही नामे ननर की होरमाम एम पहान बाबस गही अगुवाई नू पूजा नना लगदम। डंडा कटना गही आशीर्वाद चिके और डंडा कटना ती दव दव शक्ति चिके, मल दव भाख लपका, केप्पका और जलन, ईर्ष्यालु, दोष, तमाम तरह की शैतानी हुकूमत में चले वाला आत्मा, भटके वाला, दुखी आत्मा, तंत्र मंत्र, जितना भी शैतानी दुख तकलीफ पहुँचाए वाला शक्ति के, सबके साइड करके धर्म कर जीत करबे और सरना झंडा से सुख शांति दिए। जय डंडा कटना। हमनी पानी देके सिंदूर देवत ही, हमनी कर सिंदूर देवल के पसंद करबे और ई जगह से तोर शक्ति देके सबके बढ़िया से आशीर्वाद देबे। हियाँ जितना भी आज साथ देवत हैं, संग देवत हैं, काम धंधा छोड़ के ई सभा में शामिल होना है, सबका जीवन में उन्नति और तरक्की दिए। हमनी सब कोई फूल देवत ही, हमनी के हँसी खुशी और हमनी कर जीवन में सुखदमय जीवन व्यतीत करेक में हमनी के सबके ई जगह से आशीर्वाद दिए। हमनी चाउर देवत ही, धन से, दौलत से, संपत्ति से, उन्नति सब कुछ दिए। हे करम बाबा, हमनी के चाउर देके पसंद करबे और आशीर्वाद दिए। जय करम बाबा, जय सत धर्मेस, जय सत धर्मेस, जय सत धर्मेस। जय सरना। हमनी सब कोई हँसी खुशी शक्ति झंडा के खड़ा करत ही। हमनी कर शक्ति झंडा से हमनी कर आशीर्वाद देके हमनी के जीवन में सुख से रहे में आशीर्वाद दिए। चल घुमाओ के करा। सब बोलबा, है ना? जय चाला, जय चाला, जय करम बाबा, जय करम बाबा, जय शक्ति खुटा बाबा, जय सरना। दोनों हाथ उठा के जोश से बोलना, जय सरना, जय चाला।